کیوہ، اینو تینا براہوئی تا ننا ثقافت نا دے۔ ایلو کنا کل اپیل ارے، کل بش مبو، اینو ہرا دا محفل ءِ، ہرا عید ءِ نا محنت کنے، ہرا چافینے دا محفل ءِ، سائیں افضل گل صاحب کے بش مبو، تاڑی خلبو، اودے خراج تحسین پیش کبو۔ کل ایلم تو بھاز بھاز مہربانی۔ ننا قابل احترام ایڈووکیٹ علی اکبر بروہی صاحب، قابل احترام ننا کامریڈ، ایس بی آئی نا اگوان نائب بروہی صاحب، ننا قابل احترام کامریڈ داد محمد بروہی صاحب، ننا قابل احترام سائیں عبیداللہ بروہی صاحب، قابل احترام سائیں ارشاد بروہی صاحب، قابل احترام خمیسو خان بروہی صاحب، ننا دا سافٹ ویئر انجینئر زنڈوکے عبدالغفور صاحب، ایلو اخہ بھی ایلم داکا موجود ءُ، کل السلام علیکم۔ اینو ہرا ننے انت ملا تینا براہوئی انت کلچر نا حساب اٹی، تو سندھ ٹی براہوئی تا مسئلہ، ایلو براہوئی زبان نا۔ براہوئی زبان صرف نن پین چڑا کپن، صرف تین تو براہوئی ہیت کین۔ سائیں ننا ایڈووکیٹ علی اکبر بروہی صاحب بھی موجود ءِ، ایڈووکیٹ علی احمد بروہی صاحب موجود ءِ۔ نن حیدرآباد ٹی ملنہ براہوئی ہیت کینہ۔ حالانکہ دافتا سنگت بھی وکیل زنڈوک مریرہ، پارہ یار نم براہوئی تینے خنرہ، نم شروع مریرہ براہوئی زبان ہیت کننگ۔ ننا اولیکو جیت ہندادے، نن ہراٹے ملن نن فخر محسوس کین نن براہوئی ان۔ پر افسوس نا ہیت ہندا ارے، ہندنو بندغ خنانٹ، یقین کبو منہ جانے براہوئی ہیت کپسہ، تین شرم محسوس کیرہ کہ نن انتکہ براہوئی ہیت کین۔ اونا زور ہندادے کہ نن صرف سندھی ہیت کین۔ ٹھیک ہے، سندھی ننا دا سندھ نا مادری زبان ءِ، ننے ہیل کروئی ءِ، اردو زبان، انگلش، لیکن نن براہوئستان ہراٹے ملن، تینا اراٹے، تینا پیشن، تینا چناتے براہوئی کمیونیکیشن تینا ودافین، تو براہوئی ہیت کین۔ ہرا بھی براہوئی ہیت کیرہ نا قوم پرستی نا جذبوس مریک۔ زبان ہندنو گڑاسے نا، دا نم پشتو تے ہربو، پٹھان تے، ہراٹیم تین پہ تین ہیت کیرہ، اسہ جذبوس من شروع مریک۔ اگر براہوئی سے بندغ لٹ ایتک ایلو خننگ بھاز دیر پہ براہوئی سے، اسہ جذبوس بریک کائک آٹومیٹکلی۔ تو ننا براہوئی زبان ہندادے کہ نن تینتو ہیت کین۔ ایلو سندھ ٹی مسائل ہندا کرے اریر۔ اسٹ ننا ایجوکیشن نا بھی بھاز کمی ءِ۔ منہ 100% کنا تینا آبزرویشن ءِ، 100% اف، 2% مروئے منہ بس ودی کفک۔ تو ہمو کرے بھی ہندا مسئلہ درپیش مرسا کارہ۔ حالانکہ نن تو مسہ یونیورسٹی ارے، ای مالو بھی ہندا ہیت آتے کنٹ تینا اسپیچ ٹی، سندھ یونیورسٹی ارے، لیاقت یونیورسٹی ارے، یا ننا مہران یونیورسٹی ارے۔ ننا جامشورو جو فاٹک ارے، ایریا نا براہوئی تمام گھٹ ءُ۔ داسہ بھی ننا ہرا کنا تینا انت ارے کہ چار پنچ مارکو بسنو۔ ننا جامشورو فاٹک نا ولیج عبداللہ چاوڑ گھٹ مسن مارکو، ایلو براہوئی ولیج نا ارے۔ تو حالانکہ اکثریت ارے، پر منہ انٹرسٹ ہچ کس افک۔ تو خدا را مہربانی کبو، تینا چناتے، تینا نوجوان آتے انٹر ننا افک تعلیم، داسہ وخت تبدیل مسنے، ہمے وخت افک۔ ایلو سائیں مالو ہیت اس کرے، سائیں افضل گل نا کنے تمام بہترین ہیت اس کرے کہ داسہ ڈگری والا دور بینا۔ دا بھی صحیح ءِ۔ داسہ ڈگری تے ننا ارپسہ، ننے پارہ بابا چلو ٹھیک ءِ، نے انت کافی آ، نے انت اسس نے، ٹیلنٹ انت ارے نے۔ داسہ فیس ٹو فیس ڈائریکٹلی نن تو ہمو ہیت اریر۔ صرف بندغ آتا ٹیلنٹ ہُررہ، ڈگری تے ارپسہ۔ اے گریڈ یا اے ون گریڈ نا چکر آ ختم مسر۔ ایلو ننا کامریڈ داد محمد بروہی صاحب ارا مسہ ہیت کرے جامشورو نا باروٹے کہ ہر تو اٹے ننا ننگاتے بھی دیرہ، دا مسلو بھی مریرہ۔ ای ڈسٹرکٹ نا سابقہ صدر اٹ، تو ننا ہرا ارے تنظیم، پدی نن تینا تنظیم اسٹارٹ کینہ۔ تو ای ہندا نمے پاوہ کہ ایس بی آئی نا جنرل سیکرٹری سائیں ارشاد بروہی صاحب گواہ ءِ، سائیں عبیداللہ بروہی صاحب بھی گواہ ءِ۔ ریسنٹلی اسہ واقعہ اس مسک، چاغی دالبندین ڈسٹرکٹ، بلوچستان نا مارکوس ایس ایچ او خلکک، کنے میر منظور بروہی کوٹڑی والا فون کرے کہ محمد حسین نی ہرانگ اسی با اراٹے، کنے پہ یار سر مر، دا مسلو مسنے، ایس ایچ او نوری آباد ننا مارکوس خلکونے بلوچستان نا۔ نن ہمو ٹائم سر مسن، ای سائیں ارشاد بروہی صاحب ءِ فون کریٹ، سائیں ارشاد بروہی صاحب بھاز بھاز مہربانی۔ کنے ہمو ٹائم ریپلائی تس کہ کن تو گاڈی ارے، نی بس سر کر تینے جامشورو فاٹک، ای بریوہ۔ نن ہنا تو ہمون صرف چار بندغ اسرہ۔ تو میر منظور بروہی صاحب سلوک اسکہ، ایلو مسہ چار ہمو شہداد پور نا اسرہ یا ٹنڈو محمد خان نا براہوئی اسرہ۔ تو کنا میر منظور بروہی صاحب کنا دوٹی ہل، کنے پائے صرف 302 نا ایف آئی آر درج کروئی ءِ، پین ہیت ای افک۔ کنے پائے تینا ذہن ءِ جوڑ کر۔ چار بندغ اوار اسر، ای ہموتے پاریٹ، ای پہ گڑا اگر ایف آئی آر درج متو، پین نن میت ءِ تخنہ، لاش ءِ تخنہ، نا درنو خلینہ۔ ای پہ چلو صحیح ءِ، کنے پائے ہر گڑا نا دوٹی، کنا دوٹی ءِ، سائیں ارشاد بروہی صاحب گواہ ءِ۔ میر منظور بروہی صاحب کنے زنفیر، کنے پہ 302 نا ایف آئی آر ننے آسرو تسر، 10 مس، 11 مس، 12، ساڑھے 12، ہمیٹ منہ 12 مس ہنا ننے گڑا ننا ایف آئی آر درج مس ہنا۔ لیکن او براہوئی ٹی سلام کیوہ، اسٹینڈ سلیسر۔ او پائے بابا اینو انت بھی مرے، نن دانگ اینگ مفنہ، 302 نا ایف آئی آر مرے۔ داسہ بھی ننے اگوان ارے، لیڈر ارے۔ ایلو ای واقعہ نمے بنفیو، ایڈووکیٹ علی اکبر بروہی صاحب گواہ ءِ زنڈو کہ قسم خدا نا کنے زندگی ٹی جامشورو نا اولیکو کیس مزہ تسک۔ کنے ای تینے پروف کریٹ کہ نن واقعی وکیل ارے۔ کنے فون کرے پہ حسین، ریڈ کرے، چاپو خلیف، مارکو نا کٹکو کپ، خلیر خلیر مارکو ءِ۔ نن دلیر مسن ہنان، حالانکہ ایلو بندغ کنے پارہ، یار چاپو خلفون، پٹیشن فائل کرو، انت مروئی، دشمنی مروئی۔ علی اکبر بروہی صاحب کنے پہ نی فری ہینڈ اس۔ نن چاپو بھی خلفین، انا علی اکبر بروہی صاحب ایس ایچ او ایاز ابڑو زنڈو کسکا، او تو منہ ماری بھی کرے، اودے را ہیت بھی منفے پہ نی ننا نوکر اس۔ عوام نا نوکر اس، نی پبلک نا۔ دا آفیس نا، دا کل ہر بندغ نے تو ملاقات بھی کنے کیک، نے تو ملی بھی کنے کیک۔ تو ایاز ابڑو نا خن ملنگار، ہموئی ایاز ابڑو کنے ملا کورٹ ٹی، کنے پہ یار او بندغ دیر اس اسکہ؟ جامشورو نا الو کہ بھئی او حیدرآباد نا سے۔ تو ہندا ایلو براہوئی تے واقعی پولیس دیک، ننا ننگ آتے بھی دنے، نن خاموش سنتنن، خدا گواہ ءِ۔ سائیں ارشاد بروہی صاحب ای سلام کیوہ۔ سائیں ارشاد بروہی صاحب دا ٹائم ملک چنگیز خان تو بھی رابطو کرے، ڈاکٹر سکندر تو، اسہ مسرور نانو مسک، ای اودے صفا ڈسکلوز کننگ کپرہ۔ تو ایس ایس پی پائے سائیں ارشاد ءِ پہ ہن تینا بندغ آتے درک، کوئی بھی ہیت اف۔ تو سائیں پائے نن اودے ٹکاس بھی تفن۔ پائے بابا پیسہ نا کوئی ہیت ہی اف نہ، نی بس در بندغ آتے۔ سائیں انا سر متنے تانو۔ ننا براہوئی پیسہ تسر، تینا ننگ آتے دریر ہنار۔ کنے بنفبو، سائیں ارشاد انت نا کمی ءِ؟ ماشاءاللہ، اللہ اودے گنج تسنے دا۔ بنگلو ارے، گاڈی ارے، سکون، پنشن، ہر گڑا ارے دا۔ اودے ننے آ ننگ انت لاچار ءِ؟ صرف براہوئی قوم نا کرے لاچار ءِ۔ سائیں ارشاد مچے انت مسک، مایوسی گناہ ءِ، کفر گناہ ءِ، پہ یار۔ گڑا سائیں ارشاد بروہی خاموش ہنسا ولا فیس بک ٹی، سوشل میڈیا ٹی، ایس ایچ او سجاد جمالی ءِ سائیں سسپینڈ کرفے۔ جامشورو نا طاقت ترین ایس ایچ او ایاز ابڑو اسکہ، لیکن ایاز ابڑو صاحب نا بھی دا باوہ اسکہ، سجاد جمالی انت سی ایم نا ترو اسکہ، باجاری صاحب نا۔ اودے سسپینڈ کرفے، انیا تائیں تینے بریک زنڈک۔ یقین کبو اینو تئیں تینے پاپک کہ ای اے سیکشن ٹی اُن یا بی سیکشن ٹی اُن۔ نن پٹیشن داسہ بھی دیدار والا دا ہرا مسئلو ءِ سائیں ڈسکس کرے، علی حیدر صاحب نا پٹیشن داخل اسکہ، پر ادری پین نمے کرنٹ داسہ ہیت اس بنفیو، ہرا سچویشن ہلیک ننا ملکی حالات تا۔ ایران نا جنگ نما سبق اسے۔ اسٹیٹ سلوک ءِ، اخہ لیڈر تا خلنگار، بابا ٹھیک ہے، خلبو۔ دھمکی ایتک پاوہ نن ایٹمی نمے بمب بھی خلو، پائے خلبو۔ فری ہینڈ انت اس نمے کروئی کبو، لیکن نن جھکپنہ۔ پر قسم خدا نا، جامشورو براہوئی ءِ نہ، او انسان سلوک اٹی نمے ای حلف ایتوہ، نم سلبو، 50 ایف آئی آر مرے بھی نما بیل ءِ کرفیوہ۔ دا کنا نم تو وعدہ ءِ۔ ہرا ایس ایچ او مس اودے ای سسپینڈ کرفیوہ، متو ای ہائی کورٹ بھی سسپینڈ کرفیوہ ایتوہ نمے۔ لیکن اسٹینڈ سلبو۔ پن تاریخ ٹی اگر پن ہمو کنے ہرا قربانی تسنے، شہید مسنے، غازی مسن، قربانی ایتوئی تمک ننے۔ اگر جامشورو ٹی رہینگوئی ءِ، داسہ قربانی نا ٹائم ءِ، قربانی ایتوئی تمک۔ بھلا ہیت دادے 15، 20 دے پد پدی انا چاپو لگور، گڑا انت کرون؟ 50 ہزار، 80 ہزار، سائیں ارشاد بروہی صاحب گواہ ءِ۔ ننا ایترہ سائیں مسہ مسئلو حل کرے، پر مسہ ٹائم مسئلہ بدقسمتی انا اسکہ، پولیس والا تے خبر تما کہ دا مسئلو حل مسنے، داسہ ایم پی اے ننے فون کنے، فلانا فون کنے، سائیں ارشاد بروہی ءِ پائے، ایم پی اے پائے نی ہنک بندغ آتے ہتک، سائیں سر متن پہ فلانا بندغ ءِ دنو، دوارہ پگہ کہ ہمے بندغ ہوغاسہ نن تو پیسہ تسنن۔ داسہ سائیں داد محمد بروہی صاحب، انا پاوہ کامریڈ صاحب نن انت کین؟ نن تینا مون ارا گم کین؟ نم نن تو سلبو، اسٹینڈ مبو، نن نما ساتھ تفن۔ ایلو ہندا بھی وعدہ ءِ کینہ، انشاءاللہ تعالیٰ کنے یقین ءِ، جامشورو نا براہوئی مریر، حیدرآباد نا غیرت مند و براہوئی ءُ۔ ہرا جنگ لگی کنے کپسہ، ہرا تے گاڈی ارے، شورٹی نی ساٹی تینا ایلم تا مدد ءِ کیر۔ مچے ننا غریب ولیج عبداللہ چاوڑو 90 پرسینٹ غریب ءُ بندغ رہینگرہ، 800، 1000 روپئی کمافرہ۔ او ہندا کرے و لارافرہ، او غریب آتا قصور افک، کاروباری بندغ ءُ، او تو آمدنی بھاز افک۔ ہرا ٹائم ایف آئی آر مریک تو او تو ضامن کہ بھاز پریشان مریرہ۔ چلو وکیل ارے، اخہ بھی تسر تے تو ٹھیک نن ہلنہ کانہ، براہوئی ارین چار پنچ وکیل اخہ مون ایتنہ کانہ۔ داسہ ضامن نا مسئلہ مریرہ، او غریب ارینج کننگ کپسہ۔ لیکن داسہ کنا ہندا ای انت کیوہ کہ آئندہ دا مسئلہ مریرہ، زندگی ارے، مسئلہ اریر، نن حل کننگ کپنہ کل مسئلہ تے۔ مسئلہ تے حل کروک کنا اللہ نا ذات ءِ۔ پر ایران نے مثال تسٹ، ہمو ایس ایچ او سلیمان لاشاری اینو تئیں بریک کورٹ آتا، صرف نن اسٹینڈ سلیسن۔ سائیں ارشاد بروہی صاحب اسکہ، سائیں عبیداللہ بروہی صاحب اسکہ، آہستہ آہستہ ننا ایلم ودار بسر، کل اوار تمان۔ باقی داد محمد بروہی صاحب، غیرت الحمدللہ ننے اینو بھی ارے، اخہ ننا است شنگک انتئے کہ جامشورو ٹی رہینگیوہ۔ اگر دیدار اراٹے یا سلیمان اراٹے متنے، او کنا اراٹے مسنے۔ قسم خدا نی انا فیل کیوہ۔ انتئے دا اراٹے ننا ہندنو ارے، مرحوم عبدالکریم نی کنے تینا بانجا ننے کریک، ہنداخہ ننا ارے کمیونیکیشن، تکلیف ننے بریک، پر نن انت کین؟ داسہ نن پانہ اسٹینڈ ہچکس سلپک یا خہ سلیر، انت کرو ننے پولیس ارا ایف آر۔ باقی احتجاج نا لا علی اکبر بروہی صاحب بھی کنتو اسکہ کہ بابا دا چکر پیسہ تروئی افک، علی اکبر بروہی صاحب ہندا کنتو سلیر کہ دا چکر نن کینہ گڑا۔ پر خبر اف دوان انت مس، چلو ٹھیک ہے، او ہیت آ ہنار۔ بروکا وخت ای ہنا ہی کل ء پاوہ بابا پولیس خدا افک، ارا ایف آر کرو، چلو صحیح کے کو فرق تمپک، لیکن اسٹینڈ ننے مروئی ء۔ باقی سندھ ٹی ہرا ننا مسئلہ مسائل اریر براہوئی قوم نا، پر بدقسمتی ہندا دے نا، سائیں نا ای اینو انتے خواناٹ کلچر ڈے، مالو کہ خواناٹ شخصیات۔ نن تو اخہ شخصیات ارینہ، ہچکس تو افک۔ ایڈووکیٹ علی اکبر بروہی صاحب نن تو زندوک ء، سائیں افضل گل بروہی صاحب زندوک ء، نائک بروہی صاحب زندوک ء، سائیں ارشاد بروہی صاحب زندوک ء، عبیداللہ بروہی صاحب زندوک ء، داد محمد بروہی صاحب کامریڈ زندوک ء۔ بھاز نن تو شخصیات ارے، لیکن نن داتے استعمال کننگ کتون۔ ہرا حساب ٹی نن دا تینا ہیرو تے استعمال کروئی اسکہ، نن کننگ کتون، نن فائدہ تے کننگ کتون۔ نائے کہ نن ہرا کسر ٹی خلکنو، ہرا کسر اللہ، ایڈووکیٹ علی اکبر بروہی صاحب انت کرے، محنت کرے، جذبو تس، لیکن خنتو۔ او بھی خاموش مس زنڈا کہ یار دا قوم خاچو کہ بش مفک۔ لیکن داسہ بھی انشاءاللہ تعالی نن براہوئی قوم ان، غیرت مند قوم ان، انشاءاللہ تعالی اگر مالو نا بندغ آ اسرہ، اگر نن 2005، 2010 ہراتے خبر ء ہسٹری جامشورو نا، ہرا زندوکو دانگ ننا سینئر بہت خبر ء، صرف ہندا اسکہ اسہ بندغ اس فیصلو کریکہ بابا دا کاریم ء کروئی ء، صرف ہمونا ہیت الکہ۔ داسہ نن تو ہنداخہ بھاز چنگا مست مسنو، خبر ہی تمپک۔ اگر ایڈووکیٹ علی اکبر بروہی صاحب ای پاوہ دا کاریم ء کروئی، او پیش تمانے کسر سر متنے، ایلو مالو زندوکے۔ تو ہندا کرے ننا کمیونیکیشن تین پہ تین ختم مسنے۔ تینا زی اعتبار بھی ٹرسٹ مریک نا، ہمو اعتبار افک، بغض تخنہ تینتون۔ ایلو بدقسمتی ہندا مسک، ننا جو گروپ ارا، گروپ بندی مس نا، ننا بندغ آ ارا حصو مسر۔ داسہ نن تو ہر قسم نا بندغ ارے، اگر میر مظفر بروہی نا گروپ ہرن، مچے جذباتی، مچے اوار سوار، چلو کل بندغ ارے۔ اے گروپ ہرن، داسہ نن اوار اسنہ مالو دا مسئلہ تو کل فیس کرینہ۔ داسہ مسلم سائیں افضل گل صاحب ہندا بھی تے کرے، پین تنظیم، صحیح تنظیم پین بھی جوڑ کرون، ہندا ہی بندغ آ مرور۔ پر داسہ تینا براہوئستان ء یا ایلو تے ہیت ہندا تے یا تے 10 سال نن صبر کین، برداشت کین، صفا خن تے تر کین، 10 سال تینا مارکو تے خوانفن، ایل ایل بی کیر، میڈیکل خوانر، ہرا ہرا اینو پگہ اریر، کمپیوٹر سائنس خوانر، مچے مونی ودر، شعور برے۔ اگر داخہ نن برداشت کننگ کپنہ تو اسہ ہندنو میٹنگ اس کیر، بابا فلانا ننا بھلا ء، دا گڑا ء کروئی ء۔ تو سولنگی دی نمے مثال ایتیو نا، چلو ٹھیک ء، حالانکہ براہوئی انت مسنو، چار بندغ او تو چلو ٹھیک، ننا تینا سنگت او ارے سولنگی وکیل، ننے افسوس ء۔ لیکن صرف کنے او تو اسہ گڑاس بھاز وڑا۔ ایٹ اے ٹائم او بندغ آتا مچ شار جمع مسر۔ ننے ہمو وجہ کمی ارے۔ اینو دا کلچر ڈے اگر ارین نا، حالانکہ جامشورو نی براہوئی بسرہ، قسم خدا نا دا جاگہ متو۔ لیکن خبر اف انت مسئلو سے، انت ہیت اسے کہ براہوئی مچ تینے مر مرسا کانہ۔ باقی کنا ہندا ہی کل ریکویسٹ ارے، نن اوار مرین، دانگ نن اگر سندھ ٹی رہینگنہ نن کل براہوئی ان۔ بس صرف ہندا سوچ ء کین کہ نن براہوئی ان بس۔ مسئلو کل حل ءُ۔ باقی ننا براہوئی کونسل چیئرمین نوجوان یونس بروہی بھی نن سلام پیش کینہ۔ انشاءاللہ تعالی اونا بھی گچین ء سوچ ئسے۔ باقی ایلو ننا سینئر بریرہ اسپیچ، اوتا بھی انشاءاللہ پوسکن ہیت نن ہیل کرون۔ باقی جامشورو نا براہوئی مریر یا حیدرآباد نا، پر داسہ وخت انتنے، داسہ وخت انتنے، مچہ قربانی ننے تروئی تمک۔ دا جیل کو مسئلو تفک، ارا ایف آر، مسہ ایف آر، چار ایف آر، دا جڑ ختم مریک کائے۔ لیکن جھکوئی افک۔ ہرا قوم جھکپک نا، سرخرو ہموئی قوم مریک۔ اگر نن سردار دودا خان زہری اینو تے مچہ سندھ انت کہ یاد کیک، انت وجہ سے؟ صرف او ضدی سسکہ، سلیسکہ، اسٹینڈ سلیسکہ۔ ہرا ٹائم اونا پن بنگرہ لڑزارہ، یار فلانا بندغ دا سردار بسنے، داسہ دادے انت کین؟ گڑا امن بھی کریر تینا مسئلہ حل کیرہ۔ ننے ہمو اسکہ مالو۔ سائیں ارشاد بروہی صاحب، ننا مرحوم کامریڈ یعقوب بروہی صاحب اسکہ، مرحوم لال محمد بروہی، حاجی گل محمد داسہ تو غریب او تینا ہی کیس آتے پاسنگانے، پیرسنو بندغ سے دا تو انت افک۔ مالو ہندا ہی چار پنچ بندغ اسر ہندا جامشورو ٹی۔ صرف اسٹینڈ سلیسرہ، بابا دا گڑا ءِ کروئی ءِ، لیکن داسہ ہمو ننے کمیونیکیشن ننا ختم مسنے، تین پہ تین ہمو اعتبار ہی افک۔ بہرحال انشاءاللہ تعالی مایوسی کفر ءِ، مایوسی گناہ ءِ، کفر ءِ۔ نن بروکا وخت انشاءاللہ نن تینے ثابت کرون۔ اینی داد محمد بروہی صاحب تینٹ پاک واقعی جامشورو والا براہوئی پدی ہموئی مسر۔ کل ایلم صاحب بار بار مہربانی۔